Anja, Akashvani Itanagar, to yasi lai sit la ka tarik 13 samla lao 2026, to fa bajik samla Kaman king lai kong song fola, ke province me pong dangin fa lai kong song krai ning sit ka giat chi. Vra Prime Minister Narendra Modi ngin katam kang France nang Slovakia tai mang da khai thau man. Modi ka France wan India fa strategic kang tek sit chi da thau tha ka, vra ka vi ka thau ka, to tai man mun economic na culture hi focus ka samang da thau tha ka. Vra ka France tene ka Modi wan Bharat Innovates inaugurate kan mang da khai thau France President Emmanuel Macron fai. Wani ka vi wan Slovakia tai mang da khai thau ngin kin kang. Mun sau ka vi wan President Peter Pellegrini na Prime Minister Robert Fico fai lai chuk ta mang da khai thau bilateral cooperation ring da ka thi. Vra ka wan hai ka hun ane ka France la vi wan G7 summit participate kan mang da khai thau mun Evian lek yasi lai tarik 16 nang 17 dat. Vra ka Chief Minister Pema Khandu ka special policy intervention nang support che ka da dat la Arunachal Pradesh kang North Eastern Chief Minister meeting NITI Aayog ka tha mo New Delhi im jam leng. Vi ka tongshin shao chang to lam to thong ne ka vra ka nyawang gat hai hing waye kin wo ping mo pang he tong chang to wan ni PMGSY fit hi ne ka ta ka da dat la. Vra ka Khandu ka state gung lek 40,000 megawatt hydropower target tha mo hing lao 2047 gung lek jam leng support ka hi ne ka ta ka da dat la. Vra ka Arunachal kang vi wan All India Service cadre ne che ka da khai thau man. Vra ka Union Minister Kiren Rijiju ka Friday rat 12 lao san Narendra Modi government gung la shan shan kam san lam san highlight kan ka da khai thau. Infrastructure, connectivity, welfare, technology, vra ka national security am san shan so kam san lam san. Vra ka BJP state headquarter Itanagar lek rural road, vra ka railway electrification, aviation, vra ka sanitation, drinking water supply, financial inclusion, vra ka indigenous defence production san ne ta exit sama da khai thau ka. Vra ka Arunachal gung lek Sela nang Nechiphu tunnel la mja wan ne khera ta ka da khai thau. Vra ka Indian Army ka Friday rat mortar shell kamo 1962 wal India nak Khi fa muai fa bomb pa nem da wan defuse kan ka da khai thau Lebrang area Tawang township lek. Mjau Tawang police vi information than la frai jaga na tene ka Indian Army na joint operation kan ka da khai thau. Vra ka bomb disposal team ka shell wan yuan me thang lek la ne ka neutralize kan ka da khai thau. Song shin na nya ra shan nam san da. Vra ka Tawang SP Tasi Darang ka army san vi thanks te fi ka da khai thau. Vra ka glat kung song shin ne kun ka da khai thau information fiu ka hi. Vra ka stakeholders Upper Subansiri nang Papum Pare district nang solid waste management dam hi consultation tha ka ning da khai thau lang lang jaga hi. Vra ka Daporijo lek district administration wan waste management dam hi discussion tha ka da khai thau. Vra ka Yupia lek Deputy Commissioner Lobsang Tsering ka PRI member san vi waste management development ka thi ka ta ka da khai thau. Mlung vi ka community vra ka kmes san vra ka self help group san vi nai district gung na waste management ta thong hi kai ka da khai thau. Vra ka Tani Lipi inventor Tony Koyu vi Luminous Lummer Dai Literary Award lao 2026 phi ka da khai thau Friday rat Pasighat lek. Vra ka award wan former Chief Minister Mukut Mithi ka phi ka da khai thau. Vra ka vi wan literature nang language development Arunachal Pradesh gung na tai ring ka kong ni phi ka da. Anwa Arunachal Pradesh Literary Society ka tha mo da khai thau. Vra ka mlung vi chapuirat pai hing mo ping mo than ka da. Vra ka Koyu ka gratitude na phi ka da khai thau. Mal pang na en sau kam ka jong ni thau ka da khai thau. Vra ka AN-32 transport aircraft Indian Air Force fa accident samla da khai thau. Jorhat Air Force Station Assam lek dorong. Vra ka Indian Air Force ka Court of Inquiry na ka samang da thau tha ka shan da pa nam san tengin thi. Vra ka Lower Siang District Administration ka monsoon advisory issue kan ka da khai thau. Advisory mneng wan vi ka taikram vang so mang vra ka bong chan bong mang vra ka tuphal tet ka mang. Mjam san hit song shin vi kom hit travel tekan mang vra ka talo shan hit thin mang san hit ping tha ka da khai thau. Vra ka FIFA World Cup lao 2026 co-host USA ka 4-1 ka Paraguay pe ka da khai thau Group D lek. Vra ka dongin an five times champion Brazil wan Morocco na khili ka maning da khai thau Group C lek. Vra ka wan group lek do Haiti na Scotland na khili ka maning da khai thau. Vra ka Group B lek Qatar na Switzerland na khili maning da. Vra ka Australia na Turkey wan Group D lek khili maning da khai thau. Vra ka an saum lek Kaman kin lai kong song fai tem tem.